Cabildo ukupi kaymanta ñuka kikinkunapa wawakukunata shuk kushichikuta rikuchinkapa maskaripashkani, imashna modo mana wawakukunamanlla, sino que ruku taytakukunapish tiyapan, paykukunapash maski wakinpika shuk caramelokutallapash chay fechakukunapi chupan shayarishpa kanakupanka, ñukapash chay edadkunaman chayapashami. Chashna kashkamanta kaykukunata shinapashkani kikinkunaman ashakuta rikuchisha yashpa. Más que todo kay fechakunata siempre yachapanchik de que kay fechakukunapi Niño Jesús nacirishka nishka, chaymanta kaykukunata yachapanchik de que Navidad punllakukuna kushikuy chayamupan gulpiman. Chaykukunamanta kaykupi ashalla programakunata shinashpa kankapa munapanchik, premiokukunata charipanchik. Chaykarinpash kunan chishi tutaku yachapanchik de que wakin charikkunaka pavokunata mikunka, wakinkunaka kuchi chankakunata ima mikunka, ushakkunaka pollokunata ima kusashpa mikuk tutakukuna kapan nachu. Pero kaypi maski kikinkunaman shuk ashalla programakukunata shinashpa, wakinkunataka bailachipashun, wakinkunataka parejaku, chaykarinpish ima pampa ukuchakuta ima pukllanakakpish pukllachipashun. Pero premiokukuna tiyapan, chaykunawan chishi tutakukuna kikinkuna kushikuywan yallipankichik. Chaykarinpish maski kay fechakuta yaripankichikchari kaya shuk wata yallishkakunapi, kay runaka kashna shinarkami yashpa. Chaykukunata maski convidapashkani, pagui tayta mamakuna shamushkamanta. Payku kaykukunata sakishamuparka, chashna parejakukunaman premiokuta rikuchishpa kapachun. Shinaka pagui nipani, pay presenciaku kaypi kapan. Primeramente, muy buenas tardes, don Jesusito Tobar, concejal de nuestro cantón Antonio Ante. Muchísimas gracias por tu obsequio. Aquí están las primeras parejas. Ya están llevando ahorita su premio, ya están llevando. Muchísimas gracias, señora. Muchísimas gracias por haber estado aquí.